Ler in arive pour debout for pour nou drwa a laliberte lekspresyon, pour lazistis e pour dir non a diskriminasyon ki bokou in sibir pandan sa plis ki 30 dernyen lannen. Se dirizan parti Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, ki ti dir sa yer kot lansman ofisyel sa parti. Msye Pillay e Sekreter Zeneral Lalyans Seselwa, Msye Ahmed Afif, ti prezant manifesto sa parti e souliny bann konsern ki zot dir zot pou adrese si zot vin o pouvwar dan prosen eleksyon. Bann siporter sa nouvo parti politik, Lalyans Seselwa, ti nonbre kot Sant Konferans Enternasyonal, ICCS, anvil, tar yer apremidi pour temwanny lansman sa parti, sa ki zot in dekrir konman en moman istorik. Bann manm Komite Egzekitif sa parti ti la, sa i konpri Sekreter Zeneral Ahmed Afif, Dokter Ramadoss trezorye, lezot manm i William Herminie, Joanna Nicette, Simone de Comarmond, Rosie Bistoquet, Noellie Alexander, Clifford André, Vivienne Soundy, Terence Mondon e son dirizan Patrick Pillay. Mon ser frer ek ser Seselwa, ler in arive pour nou debout for pour nou drwa, nou laliberte lekspresyon, pour lazistis, pour dir non ek sa diskriminasyon ki bokou nou frer ek ser in sibir pandan sa plis ki 30 dernyen lannen. Ler in arive pour nou dir ek sa gouvernman ki nou nepli per. Nou pa pou les zot pil lo nou drwa imen. Nou pa pou les zot anbet nou. Ler in arive pour nou dir byen for, nou Seselwa, nou pou pran nou desten dan nou prop lanmen. Msye Pillay e Msye Afif ti prezant manifesto parti, la kot zot ti dir sa trwa pilye prensipal lekonomi pei, sa i sekter tourizm, lapes e finansyel, pe fer fas avek bokou kontrent e ki fodre sirmonte pour retir plis benefis atraver sa bann sekter. Zot dir ki zot pou osi atak sa fleo drog ki pe afekte pei depi dan son rasin, sovgard teritwar Sesel, fer ki Seselwa i ganny akse avek bann lans, avek bann zil elwanye, kapab zouir sa bann larises ki pei i annan e met lentere Seselwa an premye avan sa ki pour etranze. Zot in osi dir ki zot pou vwar ki mannyer pou adres sa konsern mank sekirite ki annan dan pei, entrodwir en meyer sistenm lapey pour bann profesyonnel, en meyer sistenm pansyon pour bann ki'n pran retret, relev sistenm lapolis ek zidisyer e lit kont koripsyon. En parol ki ganny koze souvan, nou ganny dir se en persepsyon. Me koripsyon i pa en persepsyon. Koripsyon i tou otour nou. Koripsyon i pa zis larzan ki en boug i pran, i met dan son pos dan en tranzaksyon. Koripsyon i vin dan lafason dimoun i ganny apwente. Petet pa akoz i konpetan, me akoz i kapab fer sistenm vin koronpi. Parski li, li menm, i pa merite sa plas. Koripsyon i kapab vin dan lafason biznes i ganny fer, servis gouvernman i ganny ofer. Serten dimoun pa pou ganny laysenns senpleman parski nou anvi protez en lot. E sa i apel koripsyon. I pa en persepsyon. Diskriminasyon. Nou, nou debout tre for pour retir security clearance lo baz politik. Napa personn ki pa devret ganny en louvraz akoz i pa siport Ton Pat, oubyen i pa siport Lepep, i pa siport SNP, oubyen i pa siport en lot parti politik. Sa fodre arete dan en pti pei parey Sesel. Ler nou apwent bann zofisye piblik, nou pa kapab fer diskriminasyon. Ankor menm zafer, pa zis dan lanplwa, me dan bann lapwentman ofisyel. Dan lafason biznes i ganny fer par gouvernman, i pa kapab donn tou biznes en kote parski li i swa ek nou oubyen pa avek nou. Tousala i form parti koripsyon. Nou annan en sistenm kot, par egzanp, lo kote taks, nou pa pe vreman takse tou sekter parey e nou pe takse Seselwa tro bokou. I neseser ki nou redwir taks lo tou Seselwa. Me ler nou pou redwir taks lo tou Seselwa, zot pou dir, be kot gouvernman pou ganny larzan pour li adres tou sa ki i sipoze fer? Me parski i pou koup koripsyon e koup gaspiyaz. Moto Lalyans Seselwa i dinite, lazistis ek linite i fer lape. Bann valer ki zot dir zot pou promouvwar.